မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၽူႈထွမ်ႇငိၼ်း ပၼ်ႁႅင်းသဵင်ၶၢဝ်ႇ ၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈ ယူႇလီၵတ်းယဵၼ်ယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 25 လိူၼ်ၸုၼ်ႇ ပီၶရိတ်ႉ 2026 ပီတႆး 2120 ၼီႈ ပထမလိူၼ် 8 မႂ်ႇ 11 ၶမ်ႈ ဝၼ်းၽတ်း ႁွင်ႈပွႆႇသဵင် ၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈ တႄႇလၢႆးၵၢၼ်ပွႆႇသဵင် ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၶၢဝ်ႇငၢဝ်းပၼ်ယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းပဵၼ် ၼၢင်းငိုၼ်းႁွမ်ၶႃႈဢေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇမိူဝ်ႈၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် တေလႆႈငိၼ်းထွမ်ႇၶၢဝ်ႇငၢဝ်းလွင်ႈ ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ပၼ်ၾၢင်ႉၵူၼ်းမိူင်းၾၢႆၶုၼ် ယွၼ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸၢင်ႈဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်ပွႆႇမၢၵ်ႇ၊ ပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ ၵူတ်ႇထတ်းတီႉယွပ်း လႅၼ်ႈယႃႈၾႆးၾႃႉ၊ ၸုမ်းႁႅၵ်ႉၵႃႇ ၸုမ်းၼိုင်ႈ လၵ်ႉဢဝ်လႆႈၶေႃႈမုၼ်း ၵူၼ်းၸႂ်ႉတိုဝ်းယေးငိုၼ်း ဢေႇယႃႇဝတီႇပႅၼ်ႇ၊ ၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆႁၢဝ်ႈႁႅင်း တီႈမိူင်းဝႅၼ်ႇၼီႇၸွႆးလႃး လႄႈ ၸပၢၼ်ႇ မီးၵူၼ်းမၢတ်ႇၸဵပ်း လူႉတၢႆၼမ် ဢိၵ်ႇပႃး ၶၢဝ်ႇတင်းၼမ်ထႅင်ႈၶႃႈဢေႃႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ တေလႆႈငိၼ်းထွမ်ႇပႃး တွၼ်ႈ podcast လွင်ႈ Anthropic ပၼ်ၾၢင်ႉ AI ၸၢင်ႈမူၺ်ႉပိူင်ပဵၼ်ၵူၼ်းလႆႈ 10 ထိုင် 25% ၼႂ်းလုမ်ႈၾႃႉ ၼႆၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းတွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၸၢႆးႁၢၼ်သႅင် လႄႈ ယိင်းသဵဝ်ၶၢဝ် တေႁူမ်ႈၵၼ်ႁၢႆးငၢၼ်းၵႂႃႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၵေႃႇၵမ်ၵၢၼ်ၾၢႆႇၽွင်းငမ်း ၸႄႈဝဵင်းၾၢႆၶုၼ် လႅၼ်လိၼ်တႆး ယၢင်းလႅင် တိုၵ်းသူၼ်းပၼ်ၾၢင်ႉဝႆႉဝႃႈ ယွၼ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၵႆႉဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်ပွႆႇမၢၵ်ႇလႄႈ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈ ႁႂ်ႈၾၢင်ႉၽေးႁိူဝ်းမိၼ်သေ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းဝႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ်တေလွတ်ႈၽေးၵၼ် ဝႃႈၼႆ။ ယၢမ်းလဵဝ် တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တင်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း ၶဝ်ႈဢဝ်တီႈယူႇဝႆႉ ၼႂ်းဢိူင်ႇၼႂ်းဝၢၼ်ႈ ၼႂ်းဝတ်ႉလႄႈ ႁိူၼ်းယေးၵူၼ်းမိူင်း တင်းဝၢၼ်ႈသလွင်ႇတႂ်ႈ လႄႈ သလွင်ႇၼိူဝ် မီးၸမ်ၵၼ်တင်းၼႃႈတီႈ ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉတူင်ႉၼိုင်သေ ၶဵင်ႇၶႅင်ႇၵၢၼ်သိုၵ်းတေႃႇၵၼ်ဝႆႉ။ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း ဢမ်ႇႁိုင်သင်ၼႆႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸၢင်ႈထူဝ်းသိုၵ်း လူဝ်ႇတိုၵ်းထႅင်ႈယူႇၼႆ ၽူႈတူင်ႉၼိုင်ၵၢၼ်သိုၵ်း ဢၼ်မီးယူႇတီႈၼႃႈသိုၵ်းၼၼ်ႉ ယိုၼ်ယၼ်လၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ထႅမ်ႁႅင်းသိုၵ်းတင်းၼမ်သေ ၶဝ်ႈဢဝ်တီႈယူႇဝႆႉၼႂ်းဝၢၼ်ႈ၊ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈတင်းၼမ် လႆႈငိူင်ႉပၢႆႈဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈသေ ႁႃသွႆႈယူႇဝႆႉ ၼႂ်းထိူၼ်ႇၼႂ်းၶိူဝ်း။ သင်ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်မႃး ၾၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸၢင်ႈဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ် လႄႈ ၶိူင်ႈၵွင်ႈလူင် လၢမ်းယိုဝ်း။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ထုၵ်ႇလီၾၢင်ႉၵၼ်ၵႂႃႇမႃးၼႆ ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶဝ် တိုၵ်းသူၼ်းပၼ်ၾၢင်ႉဝႆႉ မိူဝ်ႈၼႆႉ။ မိူဝ်ႈဝူင်ႈပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ တင်း ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်း ႁိမ်းဝဵင်းမိူင်းပၢႆး လႄႈ ၼႂ်းတႆးယၢင်းလႅင်။ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်းပၢင်တိုၵ်း 1 ဝူင်ႈၼႆႉ ၾၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တၢႆမွၵ်ႈ 20 ၵေႃႉ မၢတ်ႇၸဵပ်းထႅင်ႈတင်းၼမ်။ ၾၢႆႇၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ တူၵ်းသုမ်းပၢင်တိုၵ်းၵႂႃႇ သွင်ၵေႃႉၼႆ ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈမိူင်းပၢႆး ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဢွၵ်ႇမႃးဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ တီႈဝဵင်းတူၼ်ႈတီး ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းၸၢၼ်း ၵူတ်ႇထတ်းတီႉယွပ်း ၵူၼ်းလုတ်ႇလႅၼ်ႈယႃႈၾႆးၾႃႉ ၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်းၵႂႃႇမႃး ၼႂ်းပွၵ်ႉၼႂ်းယွမ်ႇ မႂ်ႇတူတ်ႈတၢမ်ႇငိုၼ်း လႄႈ တၢမ်ႇၶွၵ်ႈပႃး ဝႃႈၼႆ။ ႁွင်ႈၵၢၼ်ၾၢႆႇပၢႆးယူႇလီ တႂ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုတ်းမိူင်း ပိုၼ်ၶၢဝ်ႇဢွၵ်ႇဝႆႉ မိူဝ်ႈလိူၼ်ထူၼ်ႈ 2 ၾႅပ်ႉဝႃႇရီႇ ႁူဝ်ပီ 2026 ၼႆႉဝႃႈ လႅၼ်ႈယႃႈ လႄႈ ၶူဝ်းၶွင် ဢၼ်ၵဵဝ်ႇၵပ်းလႅၼ်ႈယႃႈ ၵူႈသဵၼ်ႈသဵၼ်ႈၼႆႉ မၵ်းမၼ်ႈပဵၼ် သဵၼ်ႈယႃႈမဝ်းၵမ်ဝႆႉ ၵွပ်ႈၼႆ လႅၼ်ႈယႃႈၾႆးၾႃႉၵေႃႈ ပႃးၼႂ်းသဵၼ်ႈယႃႈမဝ်းၵမ် ဢၼ်ႁၢမ်ႈဝႆႉ။ သင်ၵူတ်ႇထတ်းတီႉယွပ်းႁၼ်ၸိုင် တီႉယွပ်းဢဝ်လိူင်ႈ ပၼ်တူတ်ႈတၢမ်ႇၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆ။ ဝၢႆးလင် ၶေႃႈပိုၼ်ၶၢဝ်ႇၼၼ်ႉ ဢွၵ်ႇမႃးယဝ်ႉ ပလိၵ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၵႆႉၵူတ်ႇထတ်းတီႉယွပ်း ၼႂ်းဝဵင်းၼွၵ်ႈဝဵင်း လၢႆလၢႆတီႈ။ သင်ၵူတ်ႇထတ်းတီႉယွပ်းလႆႈၸိုင် ၵူၼ်းၶၢႆၵေႃႈလီ ၵူၼ်းသိုဝ်ႉလုတ်ႇၵေႃႈယဝ်ႉ ဢမ်ႇလုတ်ႇသေ ဢဝ်သိမ်းဝႆႉၵေႃႈယဝ်ႉ ၸၢင်ႈၺႃးတူတ်ႈတၢမ်ႇၶွၵ်ႈ 1 ပီ လႄႈ တၢမ်ႇငိုၼ်း 50 သႅၼ် ထိုင် 100 သႅၼ်ပျႃး ဝႃႈၼႆ။ လႅၼ်ႈယႃႈၾႆးၾႃႉၼႆႉ သင်ဝႃႈ ၼမ်ႉယႃႈလွတ်ႇသဵင်ႈၵႂႃႇၸိုင် လၢႆႈၼမ်ႉမၼ်းလႆႈ မီးပႃးသဵဝ်ႈဢၢႆႁွမ် မွၵ်ႇမၢၵ်ႇႁၢၵ်ႈႁူဝ် ၵူႈသဵၼ်ႈသဵၼ်ႈ ဝႃႈၼႆ။ ၵူၺ်းၵႃႈ သင်ၸႂ်ႉတိုဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်ၼႆၸိုင် ၸၢင်ႈမီးၽေး မိူၼ်ၼင်ႇ ႁူၺ်ႇတႃသႅပ်ႇ တႃမူဝ်း သီႇသူပ်း ၵမ်ႇလမ် ဢႆ ထူၺ်ႈၸႂ်ၵပ်ႉ ၸႂ်သၼ်ႇ လႄႈ ဢူၵ်းၵႅၼ်ႇ။ ဢၼ်ႁၢႆႉသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်ၽေးတေႃႇႁူင်းၶဝ်ႈသေ ၸၢင်ႈၸပ်းတၢင်းပဵၼ် ၵႅၼ်ႇသႃႇပွတ်ႇၼႆ ၽူႈႁူႉမေႃၾၢႆႇပၢႆးယူႇလီၶဝ် လၢတ်ႈပၼ်ၾၢင်ႉဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ၼႂ်းလိူၼ်ၸုၼ်ႇ ပီ 2026 ၼႆႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုတ်းမိူင်း ၶိုၼ်ႈႁဵတ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈသေ ၶိုၼ်းသိုပ်ႇသၢႆၸႂ် ၸုမ်းဢုပ်ႇဢူဝ်းလွင်ႈငမ်းယဵၼ် လႄႈ ၵၢၼ်ၽွမ်ႉႁူမ်ႈၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ NSPNC ယဝ်ႉ ႁူပ်ႉဢုပ်ႇၵၼ်တင်း ၸုမ်းမီးၵွင်ႈၵၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၸုမ်းၼိုင်ႈယဝ်ႉ ၸုမ်းၼိုင်ႈ။ ဝၼ်းထီႉ 4 လိူၼ်ၸုၼ်ႇၼႆႉ ႁူပ်ႉၵၼ်တင်း ၸုမ်းတႆးလႅင်။ ဝၼ်းထီႉ 9 လႄႈ ဝၼ်းထီႉ 10 လိူၼ်ၸုၼ်ႇၼႆႉ ႁူပ်ႉၵၼ်တင်း NCA-S EAOs ၸုမ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၸိူဝ်းလူင်းလၢႆးမိုဝ်းၵိုတ်းတိုၵ်း။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 12 လိူၼ်ၸုၼ်ႇၼႆႉသမ်ႉ ႁူပ်ႉၵၼ်တင်း ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး SSPP။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 18 လိူၼ်ၸုၼ်ႇၼႆႉ ႁူပ်ႉဢုပ်ႇၵၼ်တင်း ၸုမ်းမိူင်းလႃး NDAA။ ဝၼ်းထီႉ 19 သမ်ႉ ႁူပ်ႉဢုပ်ႇၵၼ်ထႅင်ႈ ၸုမ်းသိုၵ်းဝႃႉ UWSA။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇႁၼ်ၶေႃႈတူၵ်းလူင်းၵၼ် ဢွၵ်ႇမႃးတႅတ်ႈတေႃး။ လွင်ႈၼႆႉ ၽူႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းၵၢၼ်မိူင်းၶဝ်တႄႉ ႁၼ်ထိုင်ဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈႁဵတ်းၼႄ တႃႇႁႂ်ႈလုမ်ႈၾႃႉလႆႈႁၼ်သေ မၵ်းမၼ်ႈပဵၼ်တၢင်းၵၢၼ်ၵူၺ်း ဝႃႈၼႆ။ NSPNC တႄႉ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉဝႃႈ ဝၼ်းၼၼ်ႉ ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်တင်း ၸုမ်း EAO ၸဵတ်းၸုမ်းၼၼ်ႉ လႆႈဢုပ်ႇတႃႇ သိုပ်ႇႁဵတ်းသၢင်ႈ ၵၢၼ်ငမ်းယဵၼ်ၵႂႃႇမိူဝ်းၼႃႈ။ တိုၵ်းသူၼ်းႁႂ်ႈႁဵတ်းၸွမ်းပိူင်ငမ်းယဵၼ် တပ်ႉသိုၵ်းႁူၵ်းၶေႃႈ။ သင်ဝႃႈ ၸုမ်းမီးၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၸိူဝ်းပိူင်ႈႁွႆးသဵၼ်ႈတၢင်းငမ်းယဵၼ်ၵႂႃႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈၶဝ်ႈမႃးပႆၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်းလွင်ႈငမ်းယဵၼ်ၼႆၸိုင် တၵ်းတေလႆႈႁဵတ်းၸွမ်းပိူင် ဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းႁဵတ်းဝႆႉ သီႇၶေႃႈ။ ႁႂ်ႈၸဵဝ်းလႆႈၶိုၼ်းႁဵတ်းပၢင်ထတ်းသၢင် သဵၼ်ႈတၢင်းငမ်းယဵၼ် Peace Process Review ၸိူဝ်းၼႆႉ ဝႃႈၼႆ။ လၢႆပီပူၼ်ႉမႃးၼႆႉၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸတ်းႁဵတ်းပၢင်ဢုပ်ႇဢူဝ်းလွင်ႈငမ်းယဵၼ်မႃး လၢႆပွၵ်ႈယူႇသေတႃႉ ပၢင်တိုၵ်းၵေႃႈ တိုၵ်ႉသိုပ်ႇပဵၼ်ယူႇၶႃႈယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ ပၢင်ဢုပ်ႇၵုမ်ပွၵ်ႈၼႆႉ ၸွင်ႇတေသၢင်ႈလႆႈလွင်ႈငမ်းယဵၼ်တႄႉႁိုဝ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ပႆႇၸၢင်ႈယုမ်ႇယမ်လႆႈ။ ၸုမ်းမီးၵွင်ႈၵၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၸိူဝ်းလူင်းလၢႆးမိုဝ်းၵိုတ်းတိုၵ်း 7 EAO Alliance ၼၼ်ႉတႄႉ လၢတ်ႈဝႃႈ တႃႇၵေႃႇသၢင်ႈလႆႈ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ဢၼ်ငမ်းယဵၼ်ၼၼ်ႉ ၵိုင်ႇလီမီးပၢင်ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၢၼ်မိူင်း ဢၼ်ၵူႈမူႇၵူႈၸုမ်း ၶဝ်ႈပႃးၼၼ်ႉယူႇ ဝႃႈၼႆ။ ၵူၼ်းၸိူဝ်းၸႂ်ႉတိုဝ်းယေးငိုၼ်း ဢေႇယႃႇဝတီႇပႅင်းၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈဢွၼ်ၵၼ်ၾၢင်ႉတူၺ်း လွင်ႈတူင်ႉၼိုင်ငိုၼ်းၶဝ်ႈဢွၵ်ႇၽႂ်မၼ်း ႁႂ်ႈဢိုတ်းဝႆႉ ၶရႅတ်ႉတိတ်ႉၶၢတ်ႉ ၸူဝ်ႈၶၢဝ်း သင်မီးလွင်ႈသိုပ်ႇၾူၼ်းယွၼ်း OTP လႄႈ သူင်ႇလိင်ႉဢၼ်ပွမ် မီးလိၵ်ႈၶဝ်ႈမႃးဝႃႈ ႁႂ်ႈပိၼ်ႇလႅၵ်ႈမၢႆလပ်ႉ ၽၢတ်ႉသ်ဝွတ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၸိုင် ယႃႇပေႁဵတ်းၸွမ်းလႃးလႃး။ ၽူႈလူင်ႉလႅၼ်ႇၾၢႆႇ IT ၶဝ်တႄႉ တိုၵ်းသူၼ်းပၼ်ၾၢင်ႉဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 25 မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ဝၼ်း 1 မူင်းပၢႆ ၾၢႆႇယေးငိုၼ်း ဢေႇယႃႇဝတီႇပႅၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ယိုၼ်ယၼ်ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉ တီႈၼိူဝ်သိုဝ်ႇတူင်ႇဝူင်းၶဝ်ဝႃႈ ၶေႃႈမုၼ်းၸိူဝ်းၵဵဝ်ႇၶွင်ႈၸွမ်းယေးငိုၼ်း ထုၵ်ႇၺႃးလၵ်ႉဝႃႈၼႆ။ ယေးငိုၼ်း ဢေႇယႃႇဝတီႇၼႆႉ မီးၵူၼ်းၸႂ်ႉတိုဝ်းယူႇ 3 လၢၼ်ႉပၢႆ၊ ၸဝ်ႈၶွင်သမ်ႉပဵၼ် ၽူႈမၢၵ်ႈမီးလူင် ဢူးၸေႃႇၸေႃႇ ၼႆယဝ်ႉ။ ၵၢၼ်ၶုတ်းႁႄႈလိၼ်ၶုတ်းၶမ်း တုမ်ႉယွၼ်ႈသိင်ႇဝႅတ်ႉလွမ်ႉ လႄႈ ၵၢၼ်ယူႇသၢင်ႈၵိၼ်ယမ်ႉၵူၼ်းမိူင်း လဵၵ်ႉယႂ်ႇၼုမ်ႇထဝ်ႈ ဢမ်ႇဝႃႈ ၸိူဝ်းၸႂ်ႉတိုဝ်းမႅၼ်ႈ ၼမ်ႉမူၺ်ႇႁၢင်ႈ ၸၢင်ႈၸပ်းပဵၼ်ၶူမ်းပဵၼ်ယဵၼ်၊ မွၵ်ႇမၢၵ်ႇႁၢၵ်ႈႁူဝ် ၼႂ်းသူၼ်ၽုၵ်ႇသွမ်ႈ ဢမ်ႇမၢၵ်ႈဢမ်ႇပူင်း၊ တုမ်ႉယွၼ်ႈပႃးၵူၼ်းၸိူဝ်းသိုဝ်ႉၵိၼ် ႁဵတ်းႁႂ်ႈဢမ်ႇၵႅၼ်ႇၶႅင် ဢမ်ႇမီးႁႅင်း။ ယွၼ်ႉၼၼ် ထုၵ်ႇလီၾၢင်ႉတိူၼ်းၵၼ် ၸိူဝ်းယူႇၸမ်ၵၢၼ်ၶုတ်းႁႄႈလိၼ် ဢၼ်ၸၢင်ႈတုမ်ႉယွၼ်ႈပၢႆးယူႇလီၼၼ်ႉတႃႉ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈငိၼ်းထွမ်ႇ တွၼ်ႈ podcast လွင်ႈ Anthropic ပၼ်ၾၢင်ႉ AI ၸၢင်ႈမူၺ်ႉပိူင်ပဵၼ်ၵူၼ်းလႆႈ 10 ထိုင် 25% ၼႂ်းလုမ်ႈၾႃႉ ၼႆၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈ AI တႄႇႁိူင်းတႄႉ ဢွၼ်ၵၼ်ဝႃႈ ၵူၼ်းၵူၺ်းပဵၼ်ဢၼ်ပွၼ်ႈသွၼ်ပၼ် AI ႁႂ်ႈႁူႉၶေႃႈမုၼ်းၸေးလီ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ AI ႁပ်ႉႁူႉၵူႈလွင်ႈ၊ မၢင်လွင်ႈ ဢမ်ႇလူဝ်ႇၵူၼ်းပွၼ်ႈၶေႃႈမုၼ်းၵေႃႈ ၶူၼ်ႉႁႃမႃးႁင်းၵူၺ်း။ ၸိူင်ႉၼၼ် သင်ဝႃႈ ဢမ်ႇၵုမ်း AI လႆႈလီတႄႉ မိူဝ်းၼႃႈမႃး AI ၸၢင်ႈပေႉပုၼ်ႈၵူၼ်းသေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းႁၢမ်းၼႃႈတီႈၵၢၼ်ငၢၼ်း။ ၵူၼ်းၸႂ်ႉ AI ဢၼ်ဢမ်ႇမႅၼ်ႈတီႈမႅၼ်ႈတၢင်း ၼမ်မႃးသေ လွင်ႈၵေႃႇၵၢၼ်ႁၢႆႉ ၸၢင်ႈၼမ်မႃးၼႆယူႇ။ လွင်ႈၼႆႉ ၸၢႆးသႂ်ၸိုၼ်ႈမိူင်း တေႁၢႆးငၢၼ်းၼႄပၼ်ၵႂႃႇၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် AI ၼႆႉ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၽႂ်းလိူဝ်သေ မိူဝ်ႈတႄႇဢွၵ်ႇမႃးလၢႆပုၼ်ႈ။ ၸဵမ်ဢဝ်ႁႃၶေႃႈမုၼ်း တႅမ်ႈႁၢင်ႈ ႁဵတ်းငဝ်းတူင်ႉၸိူဝ်းၼႆႉ မိူၼ်ပိူင်ပဵၼ်တႄႉ ထိုင်တီႈဢမ်ႇလၢမ်းလႆႈဝႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ပွမ်ႁိုဝ်ဢၼ်တႄႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် AI မၢင်သႅၼ်း ဢမ်ႇလူဝ်ႇႁႅင်းၵူၼ်းသေ သၢင်ႈၺၢၼ်ႇမႂ်ႇၵႂႃႇႁင်းၵူၺ်းၵေႃႈမီး။ လွင်ႈၼႆႉ ၽူႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းၶဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ Full Recursive Self-Improvement။ ၽူႈႁူမ်ႈၵေႃႇတင်ႈၶွမ်ႇပၼီႇ Anthropic ၶဝ်ၵေႃႈလၢတ်ႈဝႃႈ AI မိူဝ်ႈလဵဝ် ငၢႆးမိူၼ်လူတ်ႉဢမ်ႇမီးၵူၼ်းႁေႃႈ၊ ဢမ်ႇမီးၵူၼ်းႁၢမ်ႈပလိၵ်ႈမၼ်းသေ လေႃႈၵႂႃႇဝႆးႁႅင်းၼႆယူႇ။ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်း ၶွမ်ႇပၼီႇ Anthropic ဢမ်ႇဝူၼ်ႉသွၼ်ႇဝႃႈ တေၵိုတ်းၶူင်သၢင်ႈ AI။ ပေႃးၽၢႆႇၶဝ်ၵိုတ်းသေ ၽၢႆႇတၢင်ႇမူႇတၢင်ႇၸုမ်း ဢၼ်ၶႄႉၶႅင်ႇၶဝ်ဝႆႉၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၵိုတ်းၸွမ်းၸိုင် ၵူဝ်တူၵ်းသုမ်းၼႆၸိူဝ်းၼႆႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ ႁူႉႁၼ်ၽေး AI မိူဝ်းၼႃႈ ဢၼ်တေပဵၼ်မႃး မီးၼမ်လႄႈ ၸင်ႇပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ၶႂ်ႈႁႃလၢႆးတၢင်းၵုမ်း AI ဝႃႈၼႆယူႇ။ Anthropic ယင်းပိုၼ်ၽၢဝ်ႇပႃးဝႃႈ ယႃႇဝႃႈတေၵႂႃႇႁၢမ်ႈၶၢဝ်းတၢင်းမိူဝ်းၼႃႈလႃႈ၊ တေႃႈၼင်ႇမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵူၺ်း တေၵိုတ်းၵၢၼ်ႁုၼ်ႈမုၼ်း AI ၵူၺ်းပဵၼ်ယၢပ်ႇယဝ်ႉ။ ပေႃးဢမ်ႇသႂ်ႇၸႂ်သေ သိုပ်ႇပွႆႇၵႂႃႇႁဵတ်းၼႆ ၶၢဝ်းယၢဝ်းတႄႉ တေမီးၽေးငၢႆးမိူၼ်ၽေးၼိဝ်ႇၶလီးယႃး ဢၼ်မေႃတႅၵ်ႇၽူင်ႉ ဢၼ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းတၢႆၼမ်ၼၼ်ႉယူႇ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 12 လိူၼ် 6 ပီ 2026 ၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဝၼ်းဢၼ် Anthropic ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၶၢႆႁုၼ်ႈသုၼ်ႇ တႃႇသၢင်ႈသုၼ်ၶေႃႈမုၼ်း AI ပၼ်ၵူၼ်းၵူႈတီႈ။ ၽွင်းၼၼ်ႉ ပၼ်ၾၢင်ႉပႃးဝႃႈ သင်ဢမ်ႇၵုမ်းလႆႈ AI ၶၢဝ်းတၢင်းမိူဝ်းၼႃႈ တေယၢပ်ႇၸႂ် ဝႃႈၼႆ။ AI ၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ် မေႃသၢင်ႈတူဝ်တူၼ်ႁင်းၵူၺ်း။ AI တူဝ်မၢႆၼိုင်ႈၼၼ်ႉ တေမေႃသၢင်ႈ AI တူဝ်မၢႆသွင်ၶိုၼ်ႈမႃး၊ မၢႆသွင်သမ်ႉ တေမေႃသၢင်ႈ မၢႆသၢမ်ၶိုၼ်ႈမႃး ႁင်းမၼ်းသေ ၵမ်းလိုၼ်း ၵူၼ်းတေဢမ်ႇၸၢင်ႈၶဝ်ႈၵုမ်းၵႅဝ်သင်ၸွမ်း ၼႂ်းၵႄႈမၼ်း။ ၶေႃႈတႅပ်းတတ်းၵၢၼ်ၽွင်းငမ်း ၼႂ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈ ၵၢၼ်ၵႃႉၶၢႆၶဝ်ႈဢွၵ်ႇၵၼ်လႄႈ တေၸၢင်ႈပဵၼ်ပၢႆးဝူၼ်ႉ AI မႃးမူတ်းမူတ်းသေ ထိုင်တီႈတူင်ႇၵူၼ်း ဢမ်ႇလူဝ်ႇႁဵတ်းသင်။ ယွၼ်ႉ AI သေ ပိူင်ပဵၼ်တႄႉ မီးတႄႉၵူၼ်း ၼမ်ႉၵတ်ႉၵူၼ်း ၸၢင်ႈမူၺ်ႉႁၢႆလႆႈ 10% ထိုင် 25%။ ယွၼ်ႉဝႃႈ AI ၼႆႉ ၸၢင်ႈတုမ်ႉယွၼ်ႈထိုင်ၼႃႈၵၢၼ် ဢၼ်ၽူႈလူင်ႉလႅၼ်ႇလၢႆၾၢႆႇ တူင်ႉၼိုင်ႁဵတ်းသၢင်ႈ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆ တႃႇရီႇဢူဝ်ႇ ဢႅမ်ႇမူဝ်ႇတီႇ ၽူႈၸတ်းၵၢၼ်လူင် CEO ၶွမ်ႇပၼီႇ Anthropic လၢတ်ႈၵႂႃႇ မိူဝ်ႈၵၢင်လိူၼ်ၸုၼ်ႇ 2026 တီႈၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ် Bloomberg Originals ၼၼ်ႉၼင်ႇၼႆ။ ၼႂ်းဢၼ် CEO ၶွမ်ႇပၼီႇ Anthropic လၢတ်ႈၵႂႃႇၼၼ်ႉ မီးၵဝ်ႈၶေႃႈ။ ၼႂ်းၼၼ်ႉ တူၵ်းလၢတ်ႈပႃးဝႃႈ AI ၼႆႉ ႁဵတ်းၵၢၼ်ဝႆးပူၼ်ႉတီႈ ငၢႆးမိူၼ်ၶိူင်ႈမိၼ်လၢဝ်ထဵမ် ဢၼ်ပုင်ႈၸူးၼွၵ်ႈလုမ်ႈၾႃႉ။ မိူဝ်ႈၼွၼ်းလပ်းသေ တိုၼ်ႇမႃးၼၼ်ႉ မိူၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်းသုတ်းၵႂႃႇၵႆလၢႆပုၼ်ႈ။ ၼႂ်းငဝ်းလၢႆးၸိူင်ႉၼႆ ၵူၼ်းၵူႈၵေႃႉ လူဝ်ႇဝႆႉၸႂ်ၼင်ႇမေႃယႃၽႃႇတတ်း ႁိုဝ်ဢမ်ႇၼၼ် ဝႆႉၸႂ်မိူၼ်ၽူႈၵွၼ်းသိုၵ်း၊ လူဝ်ႇဝႆႉၸႂ်ၼိမ်ၼိမ်သေ တႅပ်းတတ်း ၸင်ႇလွတ်ႈၽေး။ သင်ႁဵတ်းဢွၵ်ႇ ဢႅပ်ႉပလီႇၶေးသျိၼ်း ယႃႇႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းၸႂ်ႉတိုဝ်းမၼ်း တိတ်းယဵၼ်ႈမၼ်းၾၢႆႇလဵဝ်ၵူၺ်း။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမီးၼမ်ႉတွၼ်း တင်းၵူၼ်းၸႂ်ႉလႄႈ ၵူၼ်းႁဵတ်းဢွၵ်ႇ။ တူဝ်ယၢင်ႇမၼ်း ၾၢႆႇၶူၼ်ႉၶႂႃႉယႃႈယႃ၊ ၾၢႆႇႁႅင်းထၢတ်ႈလႄႈ ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈ AI တင်းၵူၼ်း ၵွင်ႉၼွင်ႇၵၼ်သေ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၵႂႃႇ တႃႇၶၢဝ်းယၢဝ်း။ AI ၼႆႉ ပေႃးဢဝ်ၸႂ်ႉၼႂ်းတွၼ်ႈယႃႈယႃလႄႈ ၼႂ်းတွၼ်ႈပိူင်ပဵၼ်တူဝ်ၸႂ် ဢၼ်ၾၢႆႇမၼ်းႁွင်ႉဝႃႈ သီႇဝႃႉပေႇတႃႉ ၼႄႇပႄႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆ ႁၼ်မီးၼမ်ႉတွၼ်းမႃးတႄႉ ၼမ်ႉတွၼ်းၽွၼ်းလီမၼ်း မိူၼ်ပုင်ႈၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈပၢၵ်ႇပီ။ ၼႂ်းတွၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈတေလႆႈပၢၵ်ႈပႅတ်ႈၵူၼ်းသေႁဵတ်း ႁႂ်ႈၸႂ်ႉႁႅင်းၵူၼ်းမိူၼ်ၵဝ်ႇသေ သၢင်ႈႁႂ်ႈ AI မီးၼမ်ႉတွၼ်းၽွၼ်းလီတေႃႇၵူၼ်း။ ၵူၼ်းၵေႃႈမီးၵၢၼ် AI ၵေႃႈႁႂ်ႈပဵၼ်တီႈပိုင်ႈလႆႈ။ Anthropic ၼႆႉ ယၢမ်ႈသၢၼ်ၶတ်းပၢင်တိုၵ်းၼႂ်းလုမ်ႈၾႃႉမႃးသေတႃႉ ဢၼ်ၽွမ်ႉတႃႇႁူမ်ႈသၢင်ႈၼႃႈၵၢၼ်ၸွမ်းႁွင်ႈၵၢၼ်ၾၢႆႇႁူမ်ႇလူမ်ႈဢမေႇရိၵၼ်ႇၼၼ်ႉ သမ်ႉပဵၼ်မၼ်းၵူၺ်း။ ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းယွမ်းႁပ်ႉဝႃႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈဢမေႇရိၵၼ်ႇ မီးၼမ်ႉၵတ်ႉလိူဝ်ၶႄႇ လႄႈ ရတ်ႉသျႃး ယွၼ်ႉဝႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းႁၵ်ႉၶိူဝ်းတူဝ်ၵဝ်ႇၼႆယူႇ။ ဝႃႈၼၼ်သေတႃႉ တမ်းပိူင်မၼ်းဝႆႉပုတ်းၶၢတ်ႇဝႃႈ တေဢမ်ႇႁႂ်ႈဢဝ်ပၢႆးၸၢင်ႈ ႁိုဝ်ဢမ်ႇၼၼ် ၼီႈပၺ်ႇၺႃႇ AI ၵႂႃႇၸႂ်ႉၼႂ်းတွၼ်ႈႁဵတ်းၵၢၼ်ၶိူင်ႈတိုၵ်းတေႃးၵၼ် ဢၼ်ၶႃႈၵူၼ်းလႆႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ။ သမ်ႉထႅင်ႈ Cyber Mythos ၼႆႉ ပဵၼ်ၶွမ်ႇပၼီႇ Anthropic ၶူင်ဢွၵ်ႇဝႆႉ မၼ်းမီးၼမ်ႉၵတ်ႉ တႃႇၶဝ်ႈသူႇႁႃၶေႃႈမုၼ်းလႆႈ ၼႂ်းလၢႆၶၵ်ႉတွၼ်ႈ။ တူဝ်ယၢင်ႇမၼ်း ပရွၵ်ႉသႃႇ Firefox ၼၼ်ႉ Mythos ယင်းၶဝ်ႈသူႇလႆႈၼႂ်းမၼ်းသေ ႁႃႁၼ်လွၵ်းဢူၼ်လွၵ်းပဝ်ႇဢၼ်မႂ်ႇ ဢၼ်ၽႂ်ဢမ်ႇတွၼ်ႉႁူႉ 273 သႅၼ်းလုၵ်ႈၵႂႃႇၼႆယူႇ။ ၶွမ်ႇပၼီႇၸိူဝ်းဢၼ်မီးသုၼ်ႇလႆႈၶဝ်ႈထိုင်လဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်း Mythos ဢွၼ်ၵၼ်ၸီႉၸမ်ဝႃႈ ပဵၼ်ၶိူင်ႈဢၼ်ပူၼ်ႉပႅၼ် ဢၼ်မီးၽေး။ ၸင်ႇၼၼ်လႄႈ ၶွမ်ႇပၼီႇ Anthropic ၵေႃႈ သမ်ႉပေႃးၶၢမ်ႇသုမ်းတိုၼ်းလၢင်း ဢမ်ႇတမ်းၶၢႆတူဝ် AI ဢၼ်မီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ Mythos ၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉၵူဝ်မီးၽေးတႃႇၵူႈမူႇၵူႈၸုမ်း။ AI ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈတႄႇမီးမႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလူင်ပွင်ၸိုင်ႈတီႈလႂ်ၶူင်ဢွၵ်ႇ၊ ပဵၼ်ၵူၼ်းၸိူဝ်းတင်ႈၵၢၼ်သုၼ်ႇလဵဝ်သေ ၶူင်ဢွၵ်ႇမႃးၵူၺ်း။ ၵွပ်ႈၼၼ် တႃႇလူင်ပွင်ၸိုင်ႈတေၵုမ်းလႆႈၼၼ်ႉယၢပ်ႇ။ ၸူဝ်ႈၸႂ်ႈတႄႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁႂ်ႈ AI ၼႆႉ တူၵ်းယူႇၼႂ်းမိုဝ်းၽူႈမီးဢႃႇၼႃႇ၊ ႁႂ်ႈပဵၼ်တူဝ်ဢၼ်ၸွႆႈၼႂ်းၵၢၼ်သၢင်ႈမိူင်းၵတ်းယဵၼ် သၢင်ႈမိူင်းတီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇၵႂႃႇ။ ၶေႃႈၵမ်းလိုၼ်း ဢၼ် CEO ၶွမ်ႇပၼီႇ Anthropic လၢတ်ႈၵႂႃႇတႄႉဝႃႈ AI ၼႆႉ ၵႃႈၶႂ်ႈဝႆးၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉ ၵူၼ်းႁဝ်းဢမ်ႇလူဝ်ႇတူၵ်းၸႂ်ၵူဝ်ႁႄႉၼႃႇပူၼ်ႉတီႈ။ ဢၼ်လွင်ႈယႂ်ႇ ႁႂ်ႈမေႃဝၢင်းၽႅၼ်ၵၢၼ်တႃႇႁႄႉၵင်ႈပဵၼ်ၶၵ်ႉပဵၼ်တွၼ်ႈၵႂႃႇ။ သိုပ်ႇလၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ ယွၼ်ႉ AI သေ ၵူၼ်းၸၢင်ႈမူၺ်ႉလႆႈ 10 ထိုင် 25% ၼႆၼၼ်ႉတႄႉ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈၼမ်သုတ်း။ သင်ဝႃႈပဵၼ်ႁိူဝ်းမိၼ်လမ်းၼိုင်ႈ ႁူဝ်ပၢၵ်ႇလႂ်မွၵ်ႈ 25% ၼႆ ၸၢင်ႈလူႉၵွႆတူၵ်းလိၼ်ၼႆတႄႉ လႅပ်ႈတေဢမ်ႇမီးၽႂ်ႁတ်းၶီႇ။ AI ၵေႃႈ သင်ဝူၼ်ႉၸိူင်ႉၼၼ် တေဢမ်ႇမီးၽႂ်ႁတ်းၸႂ်ႉ။ ဝႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈယႃႇ ၼင်ႇႁိုဝ်တေလူတ်းယွမ်းၽေးလႆႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်တၢင်းယိူင်းဢၢၼ်း ၶွမ်ႇပၼီႇ Anthropic။ တႃႇလုမ်ႈၾႃႉတေလွတ်ႈၽေးၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈယူႇတီႈ Anthropic ၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တႃႇႁႄႉၵင်ႈလႆႈလုမ်ႈၾႃႉၼၼ်ႉ Anthropic မီးၸေႇတၼႃႇတႄႉယူႇ ဝႃႈၼႆ။ Anthropic ၼႆႉ ပဵၼ်ၶွမ်ႇပၼီႇပၵ်းသဝ်းဝႆႉတီႈဢမေႇရိၵၼ်ႇ ဢၼ်ၶူင်ဢွၵ်ႇ AI ၶိုတ်းၸၼ်ႉလုမ်ႈၾႃႉ။ ၽူႈၵေႃႇတင်ႈမၼ်းတႄႉ ပဵၼ်သွင်ပီႈၼွင်ႉ ဢၼ်ယၢမ်ႈပဵၼ်ၵႅမ်ႁူဝ်ပဝ်ႈၼႂ်းၶွမ်ႇပၼီႇ OpenAI မႃး ၼၼ်ႉၵေႃႈ Dario Amodei လႄႈ Daniela Amodei။ ၶႃႈႁဝ်းပဵၼ်ၸၢႆးသႂ်ၸိုၼ်ႈမိူင်းၶႃႈဢေႃႈ။ ပေႃးၾႃႉမႅပ်ႈၾူၼ်တူၵ်း ယႃႇပိုတ်ႇၾူၼ်းတူၺ်းမိုဝ်းထိုဝ် ယႃႇလဵၼ်ႈဢိၼ်ႇထႃႇၼႅတ်ႉ ယႃႇထၢႆႇႁၢင်ႈ ယႃႇသိုပ်ႇၾူၼ်းၸူးၽႂ်။ ၶိူင်ႈၸႂ်ႉၾႆးၾႃႉႁႂ်ႈပိၵ်ႉ ထွၼ်သၢႆဝႆႉၵူႈတီႈယဝ်ႉ ယူႇႁၢင်ႇၵႆ ႁႂ်ႈလွတ်ႈၽေးၾႆးၾႃႉလူတ်ႇ ႁႂ်ႈၵၢင်းယၢၼ်ၽေးၾႃႉၽႃႇသေၵမ်း။ သိုပ်ႇသေၼႆႉ ၸၢႆးႁၢၼ်သႅင် တေႁၢႆးငၢၼ်းၼႄပၼ် ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ဢၼ်လႆႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇပၼ်ၵႂႃႇ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၸုမ်းႁႅၵ်ႉၵႃႇၸုမ်းၼိုင်ႈ လၵ်ႉဢဝ်လႆႈၶေႃႈမုၼ်းၵူၼ်းၸိူဝ်းၸႂ်ႉတိုဝ်းယေးငိုၼ်း ဢေႇယႃႇဝတီႇပၢင်ႉ။ ၸိုင်ႈမိူင်းၼႂ်းၵုၼ်ယူးရူပ်ႉ လၢႆလၢႆမိူင်း ထူပ်းၽေးၾိင်ႈၾႃႉ ႁွၼ်ႉမႆႈႁႅင်း။ ၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆ ႁၢဝ်ႈႁႅင်း တီႈမိူင်းဝႄႇၼေႇၸူၺ်းလႃး လႄႈ ၵျပၢၼ်ႇ မီးၵူၼ်းမၢတ်ႇၸဵပ်း လူႉတၢႆၼမ်။ သဵၼ်ႈမၢႆဢွင်ႇပူၼ်ႉၸၼ်ႉ တႃႇၶဝ်ႈႁဵၼ်းၸၼ်ႉၸွမ် တေပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ၼႂ်းဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉ ဝူင်ႈၼႆႉ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၶႂ်ႈသၢင်ႈယၢင်ႈၸူး လွင်ႈငမ်းယဵၼ်တႄႉယူႇႁႃႉ။ ၶပ်ႉမၢႆပွႆႇသဵင်ၶၢဝ်ႇ ၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ သုတ်းယဝ်ႉတီႈၼႆႈဢေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ထိုင် ပီႈၼွင်ႉၽူႈထွမ်ႇငိၼ်းႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈၵူၼ်းယူႇဢေႃႈ။ ႁႂ်ႈယူႇလီၵတ်းယဵၼ် ႁၢမ်းၶဵၼ်ႁႃႈယိူင်ႈသေၵမ်း။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။